Kamisaraki jilata. Waliki kullaka Gladys. Kunjaki suthasikta utamana? Nayakha utangana ukhamakiw kamasiskta. Problemanakakiw jan faltkiti. Rawi pasañawa. Jaqinaka mantxi jan permisuni, ukhamakiwa. Kamachañaspas chasti, kamachatas jilata? Chanayax reclamtwa. Ya. Jani ukhamakaspat sistxay. Naya jan ukankipan jaqinaka mantatayni. Uka militaranakas, o bien uka empresanakas thakhi lurki ukanaka. Ukat ancha rabiatatwa, ancha preocupata. Namaspas. Khitinakas utamar manti, uraqimaru? Empresa Besalco satawa. Ya. Ukat manti. Uka mantxatayn utaru, ni khitis uñacht'aykiti mä sitio jupanaka muniri ukhama, ukhamakiw mantxatayn. K'arimpikiw mantxatayna. Lunthatjamat ukar mantatayna. Ukhama. Ay, janis walikiti jilata. Jani walikiti. Jichhat kamachatas jilata? Kunapachkamas ukham qamañani, kunapachkamas ukham qamatani. Jani justicia utjkiti, ni respetusa. Aka Arica markan sartati, sikt'iri? Akan cha, akan kasutwa. Arican. Ya. Khitis anchita uka p'iqinchaski, uka uñjañtaki? Uka jefenaka, empresa jefenaka uka p'iqinchaskix. Apin apiniw hasta uñtxa. Sutinakap yattati? Maynix satawa Benedicto. Ya. Maynix satarakiwa Rodolfo, ukham jamas sataw. Janiw sum yat. Pero jupanaka ukar mantataxi, uthasipkiti? Ukham uthasipki. Ukat kun q'allchupxani, uraqinak q'allchupxani. Uraqinak q'allsuñ munapkixa. Ya. Kun lurañaw saraki? Uka mä estación campamentotak lurañ siwa. Ukat uraqinak kamp'iyaski jach'pacha, ukat uka benzina, petróleo, ukanaka mä tamburar, jach'a tamburar apantapxani. Ukat jani sum qamxtati juma, uka janiya, Janiya. Jaqinakaki uñjtax. Jaqinakaki. Ay, jilata. Chhaver kamach, jichhasti mayninakar jilatanakaru may yanapt'it sañaspay walispa. Arxatañtaki aka lurasipki jupanaka ukanaka. Ukhamay, ukhamay. Pero ukham sataxa, jaqinaka, familianakasangas ukham saskarakiwa. Ya. Janiw ukhama kañpat situwa. Ya. Khitipinis kay irpi, khitipinis uñacht'ay uka lugara. Jani khitis uñacht'aykataynat uka, amuki mantapxatayn. Ukat ukham sarnaqapkast. Wal, ukhama yatxatayañaspaycha uka mallkunak irpirinakaru, aka Arica markana. Ah, sumapi uka. Uka mallkunakaru ya está parlañay, yatiyañay. Yatiyañay, uka irpirinakaru p'iqinchir aka Arica markana, ukanakaru. Ukhama. Ukhama jilat, uka walis lurañaspa sichaxa. Ukhama. Ah, ukacha aka apst'awaya amay intakiya, ya jilata. Ukhamay. Bueno.